Mmarima a motumi wɔ mmaa ma wɔn menses ba. Obi a ne menses nyɛɛ n'adwene sɛ ɛreba, wobɛtumi awɔ wɔ ama ne menses aba. Woabɔ dam, modi twɛ sɛ abɔ mu, woagyimi ɔho. Bibini, woagyimi a. Yeah, Charlie, this be Ghana Breakdown. Charlie, we just dey disintegrate things wey dey go on for Ghana. We never go be sad, my guy. Yeah, Charlie, what happen be say your man say anytime wey e do Just For You bundle, Charlie, the thing no dey go through. Wey one day say e go bell MTN, Charlie. As e bell MTN, spy what e talk dem, e go burst your mind. I have done For You bundle. My name is Alex. After doing the For You bundle, the browsing is not coming. So I want to know, has MTN eaten my credit, or it is that you people are telling me it is network issues? Or nowadays you people, when we do For You bundle, you steal it? Let me know. Check my line. Is the For You bundle on my line? Because if I craze and I come office, I will do scatter. Every day it has been happening to me. I buy For You bundle, I on data, WhatsApp is not taking. So now I buy For You bundle. Check my line. Yo, my guy, as we dey talk say Ghana hard, Charlie, never be joke o. I swear, Charlie, I say one day wey this woman wey dey see for the video inside go some party bi level so, Charlie. The pot wey dem take prepare the soup, spy what she take do the pot. Hey! Waa hwɛ. Wadrɛse akɔtu na obi party ase na ɔbra a ɔrebɔ. Na wei wakɔ akɔhyia ne ba ase ne ba pɛ, na ɔde ne ba de no aba abɛgyina w'anim sɛ, "Maame, me boy nie," na wabɛgyina hɔ. "Aberanteɛ, wofiri hefa? Adwuma bɛn na woyɔ? Wo maame ne hwan? Efie bɛn mu na wofirie?" Nso hwɛ, ɔgyina party aseɛ na wasoa dadesɛn de ne ti nyinaa ahyɛ mu. Yee, animguase akwaaba. Animguase. Ko bibini. Ko bibini. Ko bibini. Ko bibini. Yo, Charlie, I say today the table must turn. Hey, you know what happen? All be say the guy den the lady we dey see for the video inside, check like dem dey date. Wey more times, the lady dey go bed the guy in there, Charlie. After she dey left, the guy dey give am lorry fare den some things. One day wey the guy go bed for the lady in there, Charlie. As he dey left, you know what happen? He say make the lady give am lorry fare. The lady say, "Nah, I no dey give." Hey, Charlie, spy them. Nothing also. Ah, ɛnyɛ nkwaseasɛm? Da biara wobɛda me hɔ na wokɔ a, mema wo sika. Na wo deɛ mabɛda wo hɔ na mekɔ a, womma me sika. Na asɛm wei deɛ, wote no wɛn? Sɛ yɛte no wɛn? Asɛm wei deɛ. Ɛno ara na yɛte wɔ ha. Dabi. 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 Womma me lɔre fare. Mema wo dɛn lɔre fare? Mema wo ngye w'ani sei. Woaba me fie, woabɛda me dɛm. Woagye w'ani. Da biara woba me fie, wobɛda me dɛm. Bibini, woagyimi a. I don't want peace. I want problems always. Yeah, yeah. Yeah! Yeah, Charlie, this be the new waakye seller for town. Hey, my guy, I say just hear the new sound wey she carry come. E go burst your mind. Wodidi na yɛ w'atamfo ya. W'atamfo sɛ wɔhyɛ ade pa na wɔyɛ wu. Ɔwo sɛ wodidi kura no buo ne tie kyɛngɛrɛ mba goro nyingiri. Oh my God. There is God. Oh my God. There is God. You gonna explain tire. Yeah, Charlie, for Ghana, me dier, you know say the kind people we get, we never go be sad, Charlie. All be say your man, e phone lost too, but e say the phone wey lost too, Charlie, e never dey worry. But the porn wey dey the phone top, Charlie, e dey burst the man. Hey, my guy, spy your man. Mobile na ayera. Ɛhyɛ me bɔtɔ mu, ayera. Ayera, fie ɔmo se ɔmo nhu. Nti paa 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 ma ho. Nti phone no a ayera no koraa deɛ ɛnyɛ wo ya. Ah, sɛ pono no. Pono no. Bibini, woagyimi a. Pono no na ɛha me, nka na. Mehwɛ pono no, ayi, Nhyira FM. Ɛna wotwe. Ayi, Nhyira FM akyire hɔ no. Kwan na ɛkɔ ne sɛ mu, hɔ na metwe. Ɛna ɔmo twe. Ɔmo gye 50 cedis. Nti pono no ma o. Paris ba bi, 50 cedis, yɛfrɛ no Tina. Nipa na, ɔgɛn no. Yɛfrɛ no Tina. Paris na ɔwɔ. Paris na ɔwɔ. Sitas, Sitas. Akufo-Addo, wohwɛ bi a, tie me, wo ti pasee, tie me. Ee, Jonas, ɔyɛ president. Ɔyɛ president, ɔnoaa. Na woyɛ president na woagyimi sei a, ɛbɛyɛ dɛn na yɛntumi nni w'atɛm? Asɛm bɛn koraa ni? Olomo jaja, ume kumio. Biamo pe, biamo vanyeme. Olomo jaja, odo ya bo medam. Me ti hope ne besi mi tiri mu gbam gbam. I know say you ba.